Ya'ami ira talifusö, fatua lö tafondrondrongo daroma i Lowalangi, da tahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno nifolakhömi ndra'ugö Yehowa Lowalangima sebua fa'omasi, me si lö mo'aetufa wa'ebua dödöu ba wondrorogöu ya'aga fefu. Ma'andrö saohagölö, ba iada'e mahonogö dödöma, omasiga mohede'ö khöma moroi ba daroma limö, andrö ma'andrö ya Eheha-u ni'amoni'ö zamahaö ya'aga fefu, ba wombaso, ba wamotokhi, ba ba wamondrondrongo taroma limö. Ena'ö aboto ba dödöma, hadia ba he'iwisa lala andrö sinenga matörö ba wekoli andre tou ba gulidanö. Andrö hede khöma Tua Yesu da mafondrondrongo. Yaduhu. Ira ama'ina ira talifusö fefu, taroma i Lowalangi si tobali börö huo ba migu tabaso moroi ba zura Zinunö 34, ngawua si 12 irugi ngawua si 18. Sinunö 34, ngawua 12 irugi ngawua 18, ba tuhonia ya'ia da'ö mitörö lala khö Yehowa. Da tafaogö dödöda ba wamondrondrongo ya'ia. Imane taroma i Lowalangi, "Mi'aine iraono, mifondrondrongo khögu, da ufahaö ami ba wangata'ufi Yehowa." Haniha zomasi auri, somasi fa'anau noso, ena'ö falukha ia wa'ohahau dödö? Taha lelau ba zi lö sökhi, ba beweu fa böi ilau waya. Aröu'ögö ba zi lö sökhi, ba lau zi sökhi, alui wa'atulö, gohi. Itöngö Yehowa zamazökhi si sökhi, ba ba wangohori töira ba gulidanö, ba ihöröhörögö Yehowa zatulö tödö, ba ibe'e mbörö dalingania ba we'aora. Mu'ao ira ba irongo Yehowa, ba i'efa'ö ira ba wa'abu dödö fefu. Ndrege da'ö daroma i Lowalangi, u'owai ndra ama'ina talifusö ma'afefu, ya'ahowu. Salom! Mitörö lala khö Yehowa. Da'ö duho migu ba migu ma'ökhö andre. Haniha zomasi auri, haniha zomasi anau noso, haniha zomasi falukha wa'ohahau dödö, mitörö lala andrö khö Yehowa. Ira ama'ina, na tarongo gamodu lala andre, ba itörö tödöda ngawua wehede so'amakhaita ba da'ö, lala sanu'e ba lala sanösö. So lala sebolo ba so lala si se'ise. So lala si sökhi, ba so göi lala si lö sökhi. So lala saoha, ba so göi lala sabua, ma si ka'aö. So lala salio, ba so göi lala ara ba wanörö. So lala sanau, ba so lala sadogodogo. So lala si baga, ba so göi lala si fawuka. Na u'anofuli khö ndra ama'ina talifusö fefu. Hezo zomasi niha itörö? Ya, tatu tamane na tola salo'o. Na tola, lala sebolo, lala si sökhi, lala salio, lala si fataba. Asese laŵaŵa'ö lala foto. Ira ama'ina ira talifusö fefu, tamane na tola mena'ö, ba böi lala sanösö, böi lala si se'ise, böi lala si lö sökhi, böi lala si ka'aö. Ba hiza ira ama'ina ira talifusö fefu, tebai mubini'ö wa fefu da'ö, ba oi tatörö, oi falukha ita. Na tefo'amaedola gamodu lala andre, eluahania falukha wa'omuso dödö ba falukha wa'abu dödö, ba oi falukha ita da'ö. Na iŵa'ö lala andre mo'amakhaita ba mbuabua, lala si sökhi, amuata si sökhi, lala si lö sökhi, amuata si lö sökhi, ba itaria falukha ita, iböbö ita da'ö. Anofula iada'e, hewisa ita na tatörö lala sasai'ö, safökhö, si ka'aö ba wa'auri andre, eluahania lala si falukha fangabu dödö, fangaröngarö ba tanö bö'ö. Ira ama'ina ira talifusö fefu, ba daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö, ba ni'osisi'öda, ba sindruhunia so dombua lala. Lala khö Yehowa, ba so göi lala somasi-masi dödöda. Na iŵa'ö lala khö Yehowa, eluahania ba wanörö lala wa'auri andre tou ba gulidanö, he fa'omuso dödö, he fa'abu dödö, he lala si sakai'ö, sai'ö, ba he göi lala si sökhi, ba hezo tatörö, hadia tatörö lala ba khö Yehowa, ba ma zui tatörö lala somasi-masi dödöda. Ira ama ina ira talifusö fefu, ma'ökhö andre i'amenesi ita taroma li Lowalangi, so danedane ia andre ba zi no falukha Razo Dawido, he langu wa'auri si falukha ia, ba he göi lala wa'auri si sökhi si no falukha ia, ba andrö tefahaö ita. Na omasi'ö auri, na omasi'ö anau noso, na omasi'ö ohahau dödö, törö lala andrö. Hadia ia lala andrö ira ama ina? Si föföna, lala si föföna, zedöna iŵa'ö ba da'e ba ya'ia da'ö, ena'ö ba wanörö lala wa'auri andre tou ba gulidanö, mufodanedane ia ba wangata'ufi Lowalangi. Da'ö lala si föföna. Ba wanörö lala wekoli, ata'ufi Lowalangi. Da'ö zedöna iŵa'ö khöda. Si mane dumaduma si no ibe'e Dawido. Ba wanörö lala wekoli, ba ifahaö ita ba zura Zinunö, imane, "Yehowa gubalogu, lö ambö ndra'o hadia ia." Ya'ia zi tobali we'ewe'e dödö, tenga we'ewe'e tanö bö'ö. Andrö edöna iŵa'ö ba lala si föföna andre, ena'ö ba wekolida, ba wofanöda ba gulidanö, ta'odaligö Lowalangi. Andrö ba wofanöda ba gulidanö andre, ena'ö lö mamalömalö. Da'e wangandröda, si mane niŵa'ö ba zura Zinunö 121 ngawua si sara, "Ufaöga hörögu, ufaigi hili andrö, heza i'otarai fangorifigu?" Ba itema li, "Fangorifigu andrö ba i'otarai Yehowa, samazökhi banua si yaŵa awö danö." Andrö dozi samati, fatua lö ö'ofanöi gofanöŵau ya'ugö ama ina. Ma fatua lö babaya fefu ngawalö halöŵöu. Ondrasi Lowalangi ba wangandrö, tou'ö wa'auriu ba dangania, baso fondrondrongo daromali Lowalangi, ba fodanedane fefu hadia ia ba zomasi ia. Ba zura Duria Somuso Dödö, ba zura Matai'o 6 ayati 33 imane, "Mi'ofönai'ö wangalui banua Lowalangi awö wa'atulö dödö andrö khönia, ba tebe'e nönönönö dania da'ö khömi fefu." Eluahania ira ama ina, lulu wa'auriu, amatöröŵa Lowalangi, ba o'ö daromalinia, ba falukha ndra'ugö zalöfö, falukha'ö howuhowu. Da'ö zi föföna. Ira ama ina ira talifusö fefu. Si dua. Ya'ia da'ö, taha lelau ba zi lö sökhi, ba beweu, fa böi ilau waya. Ya'ia da'ö lala fangamoni'ö lela, fangamoni'ö fehede ba wahuhuosa. Ira ama ina talifusö, so ba gamaedola khöda ya'ita Ono Niha, imane, "Tufoi beweu bulu lato, atö muhede'ö." Modanedane da'ö ba gamuata wariawösa. Wa ena'ö falukha wariawö si sökhi, moguna mangelama ba wahuhuosa. Böi labila'ö, böi lafuyu'ö, böi falimo, ba böi fayaŵa. Me lela andre, ma me huhuo, huhuo andrö, ba tola tobali ia fangahono dödö, fangohahau dödö, ba tola göi tobali fawuka, famawuka ba ma famesokho dödö niha bö'ö. Andrö taha lelau. Ba börö huhuo andre ira ama ina ira talifusö fefu sindruhunia, na tabaso ba faza 34 ayati 1, ba aboto ba dödöda sindruhunia, fakhai da'e ba zi falukha Dawido. Hadia ni'ilada ba da'ö? Wa Dawido samösa, fatua lö ifalalini gera'erania, fatua lö tebohounia, fatua lö i'ombakha'ö ngawalö zalania föna Lowalangi, na tabaso ba zura Zinunö 51. Ba hadia zalua? Ilau falimo, me falukha ia wa'atosasa, me falukha ia wa'abasaki, me igohi ia Razo Saulo. Ba hadia zalua? Ilau moloi ba mbanua Gata, ba me edöna lara'u, edöna labunu ia, ba ba da'ö ilau falimo, i'osowöhö ia föna Razo Lakhisi. Ena'ö aefa ia ba watekiko. Tatu tamane, la, hadia amuata si sökhi da'ö? Falimo? Ba ginötö wa'abasaki? Hadia amuata zangata'ufi Lowalangi da'ö? Ira ama ina ira talifusö fefu, me tesura zura andre, zura Zinunö andre, ba no aboto ba dödö Dawido, wa lö faudu nifaluania andrö, ba zi no numalö, ba andrö ba ayati 14 irugi 15, ilau mamene, edöna iŵa'ö, böi mi'o'ö gamuata si no numalö andrö si lö faudu ba zomasi Lowalangi, lö baga da'ö, lö sökhi. Hadia i? Ena'ö mitaha lelami, böi falimo, böi fafaya, ba böi bila'ö zatulö. Itörö tödönia wa lö ambö danga Yehowa ba wanolo ba wangefa'ö. Si mane si no falukha ia, i'efa'ö ia moroi ba danga Goliato. Aefa da'ö i'efa'ö ia moroi ba doho Zaulo, me ihandro ia Saulo. Hadia börö? Börö me itolo ia Yehowa. Yehowa Lowalangi andrö zanolo ba sangefa'ö ya'ia. Andrö börö da'ö taha lelau. Böi falimo. Andrö tekaoni göi ita. Ba te'amenesi ita ba zinunö andre ira ama ina talifusö fefu. Ena'ö fehede sindruhu wehededa, fehede satulö, fehede sohauhau, fehede sadölö. Sindruhu-zindruhu, faya-waya, si töra moroi ba da'ö khö Gafökha. He na falukha ita wa'amakao. He na lö lala-lala dödö. No so ita ba wa'abasaki. Ba te'amenesi ita, na omasi'ö auri, na omasi'ö falukha ndra'ugö wa'anau noso, na omasi'ö falukha wa'ohahau dödö, taha lelau, böi falimo, me da'e lala satulö andrö khö Yehowa. Andrö ira ama ina ira talifusö fefu, ba zi ma'ökhö andre. Tekaoni ita oguna'ö lelau awö mbeweu ba wanuno Yehowa. Ba wangebua'ö töinia. Ba wangombakha Turia Somuso Dödö. Ba wama'ema huhuo famazaŵa dödö, huhuo fondrara dödö, huhuo fangaro dödö. Ba wama'ema huhuo fanuturu lala. Fama'ema huhuo fogaoni niha. Ena'ö böi aekhu ira ba mbaho, ena'ö falukha ira wa'ohahau dödö. Da'ö lala si dua. Lala si tölu, ya'ia da'ö ena'ö lala si sökhi. Böi lala si lö sökhi ba alui wa'atulö. Itöngö Yehowa zolau si lö sökhi. Eluahania, sambua famangelama da'e. Na, lala da'e ira ama ina talifusö mo'amakhaita da'e ba khamötö wa'auri. Ba khamötö wa'auri ba buabua. Hadia ia lala si sökhi, ba hadia ia lala satulö ba daroma li Lowalangi andre? Ira ama ina so dombua faosatö ba da'e. Iŵa'ö si föföna, alui zi sökhi. Böi si lö sökhi. Ba li Heberai'o ira ama ina, fehede si sökhi, ya'ia da'ö tof. Tof. Hadia geluaha tof andre? So lima ngawalö. Si föföna, tof andre eluahania fa'ohahau dödö me obönö zoguna. Baik ia ba da'ö, baik ma si sökhi. Alui wa'ohahau dödö, irege fahöna zoguna. Berkecukupan. Si dua, ena'ö falukha zi khala fa'auri ba wa'auri andre, si khala ba soadu ba lala wa'auri. Ya. Hidup tenang di hadapan Tuhan. Ba si tölu, eluaha tof, motödö ba mo'amuata si sökhi. Mowua si sökhi. Tenga buabua ba wangahöndrögö awö, tenga buabua ba wangalui tana khö, tenga ba wemanga sölösölö, tenga ba wamakiko lala halöŵö. Tenga göi si mane amuata Razo Dawido, me ibunu Oria, ha börö ba wa'omasinia khö Betseba. Dombua horö ifalua. Ifalua wamunu ba ifalua wohorö. Tenga da'ö. Tof andrö ya'ia da'ö mo'amuata si sökhi, mowua si sökhi. Si öfa, tof eluahania göi mangokhögö lala wangerangera sadölö. Berpikir lurus, berpikir jernih, berpikir adil, berpikir baik. Da'ö geluaha tof. Ba si afuria si lima, ya'ia da'ö atulö lala halöŵö, lö mamakuyu, lö mamaköi ba lala halöŵö. Da'ö zi föföna ba lala si tölu andrö. Si dua, ya'ia da'ö alui wa'atulö. Ba daroma li Lowalangi andre, ba li Heberai'o fehede fa'atulö, salom. Ira ama ina, ohitö dödö wekoli andre tou ba gulidanö, ba ya'ia da'ö ena'ö falukha ita salom. Ba mo'ömö göi ita ba wamazaewe salom andre ba gulidanö. Hadia ia salom? Ira ama ina, so göi lima ngawalö geluaha na tetötöi salom. Si föföna owaöri mboto awö dödö, sehat jasmani dan rohani. Si dua, mowua danö, lö lofo. Eluahania hidup berkecukupan. Si tölu, döhö wökhö, sembuh dari berbagai penyakit. Si öfa, lö hadia ia ba wofanö ba lala, aman dalam perjalanan. Salom lafotöi da'ö. Duma-duma iraono Gizera'eli luo no me la'onarai danö Miserai, numalö ira ba danö Kana'ana. Ya. Oya ngawalö zameta'u, oya ngawalö zamakiko, ba na lö falukha ira wa'atekiko ba lala ba wofanö, ba lafotöi da'ö salom. Ba si afuria, numero lima, salom, ya'ia da'ö alua wa'atulö ba wariawösa, ba lala wa'auri sero ma'ökhö, he ba dalifusö, he göi ba niha fefu. Tercipta kerukunan dan persaudaraan yang indah. Da'ö salom. Ira ama ina, hezo tasöndra da'e? Ha khö Lowalangi, ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Da'ö lala. Na tabaso ba zura Yohane, faza 14 ngawua 6. Ba ha iŵa'ö ba daroma li Lowalangi, Yohane faza 14 ayati 6, imane Yesu, "Ya'odo lala, ya'odo wa'aduhu, ya'odo wa'auri, lö sondrugi Ama na lö itörö ndra'o." Da'ö lala. Ba andrö börö da'ö, dozi göi si no manöndra salom, si no falukha fangorifi ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, iada'e tekaoni göi ba wamazaewe, ba wamonga'eu salom andrö ba niha fefu. Da'ö lala si tölu. Lala si öfa, ya'ia da'ö ira ama ina ira talifusö fefu, ena'ö böi ata'u ba wanörö lala andrö, he na falukha wa'omuso dödö, he na falukha wa'abu dödö, he na imutörö, si mane niŵa'önia ba zura Sinunö 23, mutörö lumö wa'amate, ba böi ata'u. Hadia mbörö? Irorogö ita Yehowa. Jadi, böi ata'u ba wanörö lala wekoli, da'ö lala si öfa, börö watolosa Lowalangi. Angöröfili ia na bawa wamakao, itolo ndra'ugö. Be'e balazi ia na so zabu dödöu, ifondrondrongo. Aro, ba lö faröi ndra'ugö ba wanötöna, gofu hadia zi falukha, ya aro dödöu ira ama ina talifusö, wa ihöröhörögö zatulö tödö, ba ibe'e mbörö dalingania ba li we'aora. Mu'ao ira ba irongo Yehowa, ba i'efa'ö ira ba da'ö ma'afefu. Andrö börö da'ö, ena'ö mitörö lala andrö khö Yehowa, fafalukha ami, fa'omuso dödö, fa'auri ba fa'anaonoso, faudu ba niŵa'ö ba zura Zinunö andre ba mbörö huhuo khöda ma'ökhö. Andrö börö da'ö, ena'ö lala andrö, da'ö ni'aurifagöda, ba ya'ia lala si sökhi, lala satulö, faudu ba nitanö ba dödö. Moroi ba zura Zinunö 34 ngawua 15. Sinunö 34 ngawua 15 imane, "Aröu'ögö ba zi lö sökhi, ba lau zi sökhi, alui wa'atulö gohi." Samuza tö, da ta'endrongagö lida dozi samondrongo huhuo andre, da ta'endrongagö lida tatanö ba dödöda, ba tafatoutou ia ba lala wa'aurida si aro ma'ökhö, Sinunö 34 ngawua 15, ta'endrongagö lida, tölu, öfa. "Aröu'ögö ba zi lö sökhi, ba lau zi sökhi, alui wa'atulö gohi." Ndrege da'ö daroma li Lowalangi, ya itolo ita Amada si so ba zorugo, ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, moroi ba wa'ebua dödönia andrö. Mitörö lala andrö khö Yehowa, yaduhu. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no öfarongogö khöma, Ama. Ökaoni ndra'aga ya'aga iraonou, öfahaö ndra'aga ba lala wangorifi andrö, ya'ia ba wangata'ufi ya'ugö, ba wanörö lala andrö khöu. Ya'ia na so khöma wanaha tödö ba wahuhuosa, ya'ia na so khöma wamalua si sökhi ba wangalui satulö, ba ya'ia na lö mamalömalö ma'odaligö ndra'ugö ba gofanöŵa wa'auri, lö khöma fa'ata'u, börö me lö faröi ndra'ugö, ya'ugö nawöma sondrorogö ba sokubaloi. Tanögö ba dödöma daroma limö andre, ba ena'ö dozi ndra'aga samondrongo taroma li andre, mahalö gangetula ba wanörö lala andrö khöu ya'ugö Yehowa, me no lala saekhu ba wa'omuso dödö ba wa'ohahau dödö, ba lala sanöndra ba wanöndra fangorifi. Ba döi Yesu Keriso So'aya ya'aga, yaduhu. Ya'ahowu fefu. Salom.